Аҿар есааира рхатәы бызшәа шаӡом, ахатәы бызшәа иадҳәалан акәым. Аиеи, ҳара иҳамоуп интернет аҿы адатақәа, Аԥсуа Ленд ҳәа иҟоуп акомпаниа, ижәбахьазар, Instagram аҿы дара имҩаԥыргоит, еизыргоит аинформациа, иахьатәи абызшәа аҭагылазаашьа, имҩаԥыргоит азҵаарақәа, насгьы дара иааӡахьеит Instagram аҿы, ижәбахьазар, асабрада, аԥсуа ажәацырақәа анҵаны, аҵара азыҳәан, насгьы иҳаман аицлабра Instagram аҿы аԥсуа бызшәа есымша. Ҳара аԥсуа бызшәа аганахьалагьы, ҳара ҳПицунда зегьы акәымкәа, аха иҟоуп агәыԥ, иҟазҵахьоу абызшәа аганахьала. Шәара хаҭала абри шәгәыԥ, абызшәа аганахьала, шәара хаҭала абри шәгәыԥ, ҳара ҳПицунда иахьа акциа шәцәырҵыз, аԥсуа бызшәа иадҳәалан акциа мҩаԥыжәгахьоума, абас шәплакатқәа кны шәцәырҵны, уи азҵаара Пицунда аасҭагьы ихадоума, ихадаӡами? Хымԥада ихадоуп, ҳара ҳаибадырижьҭеи ҩымчыбжь ҵхьеит. Уи аԥхьа ҳара ҳаибадырӡомызт. Ҳара ҳазлагаз азҵаара ҳара Пицунда азҵаароуп, избанзар зегь раасҭа ихадоуп иахьатәи азҵаара Аԥсны, избанзар иаҳцәыӡыр ҳақәиҭра, иаҳцәыӡуеит ҳбызшәагьы, ҳҳәынҭқаррагьы. Ҳара иҳалшоз зегь ҟаҳҵоит, са сгәы агәра згоит шәарагьы аԥсуа ҭынхаԥшра ишәылшоз ҟашәҵоит Аԥсны, аԥсуа бызшәа азыҳәан. Абри егьи антәи аԥсуа бызшәа зҳәо рацәоума? Шәара шәҿы аԥсуа ҭынхаԥшра аԥсуа бызшәа зҳәо рацәоума? Рацәоуп. Ҳара ҳҿынгьы рацәоуп. Нас абыржәы шәнарылалар, аԥсшәала Ҳа ҳаԥсуаӡами абас шәнарылаланы? Мамоу, аԥсуа бызшәа сзыдгылаз аԥсышәала ацәажәара шәара шәааргеит, аҭыԥҳа слыдгылан, мап ацәылкит. Аԥсуа бызшәа ззымдыруа ыҟоуп, хымԥада, избанзар ара иҳадгыло зегьы аԥсуаӡам, аурысцәагьы ыҟоуп, аерманцәагьы ыҟоуп, ақырҭцәагьы ыҟоуп, ара иҳадгылоуп ԥсуа рынӡа зегьы. Сшәо иаанагоит, исзеилымкааит. Аԥсны инхода, ақырҭцәагьы ҭала инхода, Аҟәа инхода? Агырқәа. Агырқәа. Шәыхьӡ, шәыжәла? Арсоу Хәамсоу. Абри шәеиҳабума? Мамоу, са саҳәамҵан. Ус алахәыла. Аи, алахәыла. Уаҳа изҳәоит.